Joto kaham tongbai na ble, tini ni horo enjoy hangrai ni. Joto no hangrai ni enjoy khai tongbai na ble, chwng bo tini ready wng laijak. Borok kwbangma baksa gudok khainai khaio, baksa moso sunai suo, baksa awa hulnai hulo. Nirok no phunuknai chini mui twma twma tong tini ni. Omo hinkhe molai chakhwi. Hinkhe omo hinkhe, omo hinkhe nukjak liya ka. Omo hinkhe sikang. Bo rogwi, rogbai pai moso khainai. Moso sogwi batio moso no khai tikhe bulwi moso khainai. Omo hinkhe molai bwtwi, omo hinkhe tok hambai buljaknai. Tei yang a tongkho, yang a bo, a hinkhe buni bo extra sungnai. Yang khe kwmai, kwmai budok bai, chamai budok khai tong tongkho. Aswk aro hinkhe boila, boila swnalai tong kwmai tora. Burjak bo. Oh, tei masa basai tongkho. Omo khe kwthwi wnglaha, omo khe swnalai tongo. Swnam baiwi ulo thung ready phro phungnai le kwmwi kwnwi basalai tongo, basa khe swnamo, masa khe basai tongo. Boila solai tong, boila. Boila solai. Bwrwi tu tei sowa kwrwng ma he. Chwla paiya chwng no. Swnam bai chwng se songnai. Abo khe chwng thung songbaigwi tiyar khe komo khe toi phelai laha. Twma fish ni hwnkhe khamo omono kotorma kotorma no. Leg piece de hwn. Aswk no tini jora. Aswk no tini jora, jotono hor kaham.